Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fāriʻi-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻUa hinaʻaro te Atua ʻia fārerei tātou. Tē pāpaʻi ra ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 15 ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra tāna pāpaʻiraʻa, e teie nei, e fāriʻi ʻoutou iā ʻoutou iho, mai te Metia i fāriʻi mai iā ʻoutou nei ra. ʻIa maitaʻi te Atua. ʻAore rā, ʻia faʻahanahia te Atua. Terā te maitaʻi e faʻahia atu ra, mai roto atu i te reo o te tiʻaturiraʻa, mai roto mai te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa e faʻatae atu nei. Te tāpaʻo nō te aroha e te fāriʻiraʻa iā tātou pāʻatoʻa i te mahana ʻāpī. E tē faʻatae atu nei te taeaʻe Mauna i tōna aroha, e tae noa atu te ʻorometua Herehia tā tātou e fāriʻi i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na e te ʻorometua Herehia. ʻĒ, ʻia ora na taeaʻe Philip, tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru i te Atua, tō tātou fārereiraʻa faʻahou i teie hora, e te taeaʻe Mauna atoʻa, ʻia ora na atoʻa iā ʻoe, tātou pāʻatoʻa tei ʻāmui mai. Tē ʻoaʻoa nei au i tō tātou fārereiraʻa faʻahou, i roto i te tuatāpaparaʻa, i te heheuraʻa i te parau nā te Atua, faʻahou i te vaiihoraʻa i te Atua e paraparau iā tātou, e faʻaʻohipa atoʻa i te reira i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Māuruuru maitaʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, te vāhi tei reira ʻoutou, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Māuruuru e te ʻorometua Herehia, e teie poʻipoʻi, faʻamanaʻo iā tātou, tei roto tātou i te tuatāpaparaʻa i nā ʻepitetore e piti, tā Pauro i faʻatae i te ʻĒtārētia e vai ra i Torinetia. E rave rahi te mau parau e vai ra i roto i nā ʻepitetore e piti. E tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi ia, te hōʻēraʻa tātou i roto i te Metia. E parau faufaʻa teie, nō te mea, ʻua fārerei ʻo Pauro i te reira mau fifi, e ʻite atoʻa nei tātou i te reira fifi i roto i tā tātou mau ʻĒtārētia, e i roto i te oraraʻa atoʻa. Te vāhi e orahia ra e tātou, tē tāfifi ra tātou i roto i te parau nō te hōʻēraʻa. E ʻoia tātou ʻia māramarama, hou tātou e tuatāpapa mai ai te tumu parau. Hōroʻa tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te arataʻiraʻa, te mana o te Vārua o te Atua, e nā te ʻorometua Herehia e faʻaoti mai tā tātou pure i teie poʻipoʻi. E pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ao ra, ʻo Iehova, tē hinaʻaro mātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi, i teie hora, i te faʻahaʻehaʻa i mua iā ʻoe tō mātou Atua. ʻIa nehenehe ʻo ʻoe aʻe tō mātou arataʻi, ʻo ʻoe aʻe tō mātou ʻorometua i teie hora, nā ʻoe e paraparau iā mātou, nā roto i tā ʻoe parau, nā ʻoe e aʻo iā mātou, nā ʻoe e tātaʻi iā mātou, nā ʻoe e taui iā mātou, nā roto i teie hora, nā roto i te mau ʻīrava atoʻa o tei taiʻohia atu, e nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i te reira i roto i tō mātou oraraʻa. Arataʻi ʻoe iā mātou, pāpetito ʻoe iā mātou pāʻatoʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi, haʻamaitaʻi mai ʻoe tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tei ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, e tē pure nei mātou, nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻo tē vave roa i te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru i tā tātou pure, e te ʻorometua Herehia. Faʻahiti atu na vau i te parau nō te hōʻēraʻa i roto i te Metia. Mea rahi te mau tuhaʻa tā tātou e ʻite mai i roto i te Torinetia 1, mai te ʻīrava 10, tae noa atu i te ʻīrava 12, tae noa atu Torinetia 3 i te pene 14, Torinetia 1 i te pene 11, mai te ʻīrava 23, tae roa atu i te ʻīrava 28. ʻAore rā i te Firipi i te pene 2, mai te ʻīrava 5 tae atu i te ʻīrava 8, mai roto i te ʻepitetore i tō Torota, pene 1 i te ʻīrava 24. Te reira te ʻohuraʻa o tā tātou paraparauraʻa nō teie hepetoma. E te mau tumu parau tā tātou e ʻite mai, mai tā Pauro e faʻahiti ra i roto i tāna pāpaʻiraʻa, te mau fifi ia. Nō te mea ʻua ʻitehia te tahi mau piripaeraʻa e vai ra i roto i te ʻĒtārētia i Torinetia. Mea au nā mea ia mea, ʻua tiʻaturi, mea au e te faʻanahoraʻa mea. E tē vai ra te reira faʻanahoraʻa i roto i te ʻĒtārētia atoʻa i teie mahana. E te faʻaitoitoraʻa tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaitoito, ʻia niuhia tātou i niʻa i te Metia. E ʻia roaʻa iā tātou i te paʻari, ʻia māramarama, e aha te tumu Pauro e faʻaitoito ai iā tātou ʻia niuhia i niʻa i te Metia. ʻIa riro tātou ei mau tāvini, ʻia au i te hōhoʻa tā te Metia e hinaʻaro ra, ʻia riro tātou ei hiʻoraʻa nā te tahi pae. E ʻia riro tō tātou oraraʻa ei faʻanahoraʻa, ʻaore rā ei faʻaʻiteraʻa i te parau o te tātauro. E tā tātou ʻīrava tāmau, e tei hōroʻahia mai ei arataʻiraʻa i te roaraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa nō te hepetoma, tei roto i te Torinetia 1, te pene 1, ʻīrava 10, nō te mea, e ʻite tātou ē, te mau tumu parau atoʻa tā ʻoe i vauvau atu na, e ʻitehia i roto i te ʻīrava. Tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a Pauro, e teie nei, e ʻoʻu mau taeaʻe, tē aʻo atu nei au iā ʻoutou i te iʻoa o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. Ei parau hōʻē tā ʻoutou atoʻa na, e ʻeiaha ia ʻamahamaha i roto iā ʻoutou. ʻIa ʻati maitaʻi ʻoutou mā te ʻāʻau hōʻē, e te manaʻo hōʻē. ʻOrometua Herehia, e aha te tahi manaʻo tē nehenehe e vauvau, tā ʻoe e nehenehe e tātara mai, tauturu ai iā tātou i teie mahana, i roto i te mau tumu parau atoʻa o tei vauvauhia atu? ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, i roto i teie ʻīrava tāmau nā tātou, e parau paʻi, mea rahi roa te mau uiraʻa e nehenehe e ui. ʻA tahi roa, mea nāfea teie mau ʻohipa i te tupuraʻa i roto i te ʻĒtārētia a te Atua, e vai ra i Torinetia? Te piti, mea nāfea ʻo Pauro i te ʻiteraʻa i te ʻohipa e tupu i roto i te ʻĒtārētia? Te toru, e parau paʻi tātou e tāʻu e hinaʻaro nei e haʻamāuruuru i te Atua. Nō te mea, nā roto, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe, e ʻepitetore teie. Parau tātou e rata teie, tā Pauro e pāpaʻi nei i te ʻĒtārētia. E ʻere hōʻē ā huru, mai te peu ē, e tiʻa taʻata roa ʻo Pauro i roto i te ʻĒtārētia, i reira e aʻo atu ai. Tē ʻite ra tātou, te taʻa ʻē ra, e tē ʻite atoʻa ra tātou mea nāfea te Vārua Maitaʻi i te ʻohiparaʻa nā roto ia Pauro, i te faʻataeraʻa atu i te rata, te ʻepitetore, i te ʻĒtārētia nō Torinetia. Mea rahi roa te mau uiraʻa tā tātou e nehenehe e uiui. Mea rahi atoʻa ra te mau pāhonoraʻa nō roto mai te parau nā te Atua. Ia tātou haʻamoʻe Torinetia, ʻua riro nā Torinetia, hōʻē vāhi atoʻa teie, i rātere ʻo Pauro. I rātere ʻo Pauro nā roto i te mau vāhi, nā roto i te mau ʻĒtārētia. E rave rahi mau taime, ʻua ʻite pāpū ʻo Pauro te ʻohipa e tupu ra, i te taime ra haʻataʻa ʻē ai ʻōna i te mau vāhi, i reira tō Pauro pāpaʻi ai te mau ʻepitetore. ʻUa ʻite ʻo Pauro te ʻohipa e tupu ra i roto i te ʻĒtārētia. Te tahi uiraʻa tāʻu e uiui iho nei, tā tātou e nehenehe e uiui, mea nāfea teie mau fifi i te tupuraʻa i roto i te ʻĒtārētia. Tē ʻite ra tātou, mai te puta ʻOhipa, ʻOhipa te pene piti, ʻOhipa te pene hōʻē, te pene piti, te pene toru, tē ʻite ra tātou, i muri aʻe i te tau Penetetote, mea rahi roa te mau taʻata tā te Atua e hōpoi nei i roto i te ʻĒtārētia. Tē vai ra terā hōʻēraʻa o te mau pipi, te mau ʻāpōtetoro, hōʻēraʻa o te ʻĒtārētia, i roto i te pororaʻa i te ʻevaneria, i roto i te hahaere, haʻaparareraʻa i te ʻevaneria a te Atua. ʻIte ra tātou terā ʻohipa te tupuraʻa, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, nā roto i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. I roto i te mau ʻepitetore, teie hoʻi ra ʻepitetore i tō Torinetia, tē ʻite ra tātou, teie te tahi fifi. Tē vai te ʻāmahamaharaʻa, ʻia taiʻo anaʻe tātou teie mau, teie ʻīrava, e teie nei, e mau taeaʻe, tē aʻo atu nei au iā ʻoutou. Terā paʻi parau aʻo atu nei au iā ʻoutou, e ʻere atoʻa te mea māmā noa atoʻa. E ʻō ra paʻi terā taʻo aʻo, mai te reira, mai te huru e tē tamaʻi atu nei au iā ʻoutou. Tē haʻapāpū nei au iā ʻoutou, e au iā ʻoutou i faʻaea te ʻohipa e tupu ra, te ʻohipa e tupu ra, e au iā ʻoutou i faʻaea te ʻohipa. Tē taʻa ra tātou, ʻia aʻo anaʻe tātou i te tahi taʻata, e ʻere atoʻa i roto atoʻa i te tahi māuruuru, ʻua māuruuru paʻi tātou, ʻaita, ʻia aʻo anaʻe tātou, ʻua tae ia tātou i roto i te tahi faito māuruuru ʻore roa tātou. ʻAore rā tē māuiui ra tātou i te ʻohipa e tupu ra. Te ʻohipa atoʻa ia tā Pauro e ora nei, i taua taime ra. Te manaʻo nei, ʻua tuatāpapa na tātou i te tahi mau tuatāpapa, te mau ʻepitetore atoʻa tā Pauro e hōpoi nei nā roto i te mau ʻĒtārētia. ʻUa tuatāpapa na tātou, terā ʻepitetore tā Pauro e hōpoi i tō Torota. ʻUa tuatāpapa na tātou terā ʻepitetore tā Pauro e hōpoi i tō Firipi. Tē taʻa ra tātou, tē vai ra paʻi terā manaʻonaʻo a tō Pauro i te mau ʻĒtārētia. E teie te fifi tā tātou i taiʻo nei i roto i te ʻīrava. E tē aʻo atu nei au. Tē haʻapāpū atoʻa ra ʻo Pauro, e ʻere vau ʻo Pauro tei aʻo nei. E nā ʻō ra te ʻīrava, tē aʻo atu nei au iā ʻoutou, i te iʻoa o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. Terā paʻi hōʻēraʻa, mai tā tātou i faʻahiti iho nei, mai te puta a ʻOhipa, terā hōʻēraʻa e ʻĒtārētia iā Ietu, i te Metia. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava, ʻaita ʻaho terā hōʻēraʻa. E i parau hōʻē tā ʻoutou atoʻa nei. ʻEiaha ʻia ʻāmahamaha i roto iā ʻoutou. E ʻati maitaʻi ra ʻoutou mai te ʻāʻau hōʻē e te manaʻo hōʻē. Tē vai ra terā ʻohipa i tupu ra i roto i te ʻĒtārētia. Tē vai ra terā manaʻonaʻo a Pauro i te ʻohipa i tupu ra i roto i te ʻĒtārētia. Mea pinepine tātou i te faʻahiti taua parau ra, nā roto atoʻa i te reo farāni, tā te hōʻē e faʻatupu, e pūai ia. L'union fait la force. Tē taʻa ra ia tātou, e iʻu nei, tē hinaʻaro nei Pauro, e parau vau e tamaʻi, tamaʻi nā roto i te marū, tamaʻi nā roto i te haʻehaʻa, tamaʻi nā roto i te iʻoa o te Fatu o Ietu Metia, i te haʻatoroʻaraʻa o Pauro teie fifi e tupu nei i roto i te ʻĒtārētia nō Toroto. E ʻere atoʻa te mea nehenehe atoʻa ia taiʻo anaʻe tātou i teie mau ʻīrava. E uiui ā tātou, ē, teie hoʻi te ʻohipa e tupu nei i roto i teie mau ʻĒtārētia. E ʻo tātou atoʻa i teie tau. E ʻere atoʻa teie atoʻa te tahi mau huru, e tā tātou e nehenehe e ʻite, i roto i te mau, i roto i tā tātou mau ʻĒtārētia. Mai tā ʻoe i faʻahiti iho ra i te ʻōmuaraʻa, te taime ʻōmua ia tātou, terā paʻi haʻapupuraʻa, des clans, haʻapupuraʻa. Tē vai ra ānei i roto i tā tātou ʻĒtārētia. Mai te peu ʻua tuʻu mai te Atua i teie tumu parau nō tātou, terā tōna auraʻa, tē tupu atoʻa i teie ʻohipa i tā tātou ʻĒtārētia. Tā te Atua ia i hinaʻaro ra e parau ia tātou, tē aʻo atu nei au nā roto i te iʻoa o te Fatu o Ietu Metia ra. Terā te tahi mau manaʻo mātāmua, e au te ʻīrava tāmau ia tā tātou. Māuruuru maitaʻi i tō metua herehia, i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai, i te pūʻohuraʻa mai i tā tātou tumu parau, ia arataʻi ia tātou, ia mārama maitaʻi tātou, e haere i te ara tātou hea. E faʻaʻite ānei ʻoe i te parau nō teie mau pupu, teie mau faʻanahoraʻa, mea au nā au iā mea, mea au nā au iā mea. E tē haʻapāpū maitaʻi ra tā tātou ʻīrava tāmau ē, ʻeiaha ʻia ʻāmahamaha i roto iā ʻoutou, ʻia ʻati māite rā ʻoutou ma te ʻāʻau hōʻē. Terā parau nō te ʻāmahamaha ra, e te ʻorometua herehia, e parau rahi teie e ʻitehia ra i roto i te pāpaʻiraʻa tā Pauro e faʻatae ra. E aha te tahi rāveʻa tā Pauro e hinaʻaro ra e hōroʻa mai, ʻia ʻore paʻi teie faʻanahoraʻa ʻia vai tāmau noa i roto i te tau? Māuruuru e te ʻorometua herehia. Māuruuru maitaʻi. I roto paʻi ia i teie mau ʻepitetore, ʻia taiʻo anaʻe tātou i tā roto i te hopeʻa. Mai te peu e taiʻo māmā noa tātou, e ʻite tātou ē, ʻua taiʻo paʻi ia te ʻĒtārētia i te ʻepitetore i mua iā rātou, i roto i te tahi haʻaputuputuraʻa ʻĒtārētia, e oti atu ra, ʻaita e tauiraʻa, ʻaita e ʻohipa e tupu, ʻaita e ʻohipa e tupu i roto i tō oraraʻa. ʻIa taiʻo anaʻe rā tātou, e ʻite tātou ē, ʻia taiʻo pāpū maitaʻi anaʻe tātou i te mau ʻepitetore. Tautua, Torinetia 1, e ʻite tātou ē, tē faʻahoʻihia mai ra te mau ʻohipa ʻo tei mutu, tei ʻore na. Terā tōna auraʻa, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava, mai te peu ʻua tupu i te tahi ʻāmahamaharaʻa i roto i te ʻĒtārētia Torinetia, terā tōna auraʻa, i te mātāmua, ʻaore rā i te ʻōmuaraʻa o te ʻĒtārētia nō Torinetia, ʻua vai hōʻē rātou. ʻUa vai hōʻē rātou. E ʻa tupu i te ʻāmahamaharaʻa, tē vai ra te tahi mau ʻohipa i tupu. Mea pinepine atoʻa tātou i te parau ē, Tātani te hape. Tātani, te tiaporo te hape. E pari paʻi tātou i Tātani. E tano atoʻa tātou i parau i Tātani nō te mea, te ʻāmahamaharaʻa nō roto mai hoʻi iāna. Haʻavare nō roto mai iāna. ʻĀʻau teitei nō roto mai iāna. ʻEiaha rā tātou e haʻamoʻe. Te taime ʻia faʻaʻite ai tātou iā Ietu Metia i roto i tō tātou oraraʻa. ʻUa tiʻaturi tātou ē, tē vai ra hōʻē pupu taʻata tā te Atua. E terā pupu taʻata a te Atua, ʻua niuhia rātou i niʻa iā Ietu. E parau paʻi tātou ʻua riro teie ʻo Ietu, teie ʻōfaʻi ʻōvahine, aimant. ʻO Ietu, teie ʻōfaʻi ʻōvahine, e nāna e huti ra i te mau mero ʻĒtārētia ʻia hōʻē i roto i te hōʻē manaʻo, hōʻē ʻāʻau, hōʻē parau i te mau taime atoʻa. I te hea taime ʻa ʻāmahamaha ai? E ui paʻi tātou. E aha, ʻua ʻore ia te pūai o te ʻōfaʻi ʻōvahine, te ʻāuri ʻōvahine? ʻUa ʻore i tōna pūai i te huti iā tātou, te hōʻē iā tātou? ʻEita, te fifi, e ʻere nō roto i te ʻōfaʻi ʻōvahine, te ʻāuri ʻōvahine. Nō roto i te aimant, tā tātou e parau nei nā te reo farāni. E nehenehe nō roto atu iāna, ā? Te fifi, nō hea? Mai tāʻu i faʻahiti iho nei, mea pinepine paʻi tātou e faʻatoro te tiaporo, te tiaporo terā, nā Tātani terā ʻohipa e rave. Pāpū, nehenehe hoʻi tātou e pari, nō te mea nō roto mai iāna teie mau ʻohipa. Terā rā, i roto paʻi i te māʻitiraʻa. Terā paʻi māʻitiraʻa tā tātou e rave nei i roto i tā tātou mau ʻĒtārētia. ʻUa riro rānei terā mau faʻaotiraʻa, terā mau māʻitiraʻa tā tātou e rave nei, ʻo tē haʻapoupou ra i te hōʻēraʻa, ʻaore rā, ʻo tē faʻaitoito ra i te ʻāmahamaha a te ʻĒtārētia? Teie nei, i te hea taime te nāhea te ʻohipa ʻia mau, ʻia ʻore teie mau ʻohipa ʻia tāmau noa ā, ʻia tāmau noa ā? E parau au ē, ʻia taiʻo anaʻe tātou i teie ʻīrava, e au te tahi taime, e au ʻia aʻohia i te ʻĒtārētia. E au ʻia faʻahorohia i te parau nā te Atua. Hōroʻa noa te tahi hiʻoraʻa, i te taime paʻi ʻia pure i te Atua. E taiʻo tātou i roto i te Ioane te pene 17. E nehenehe atoʻa tātou e taiʻo mai i roto i te Ioane te pene 15. Te taime paʻi e parau ai Ietu ē, ʻo vau e tōʻu Metua, mea hōʻē. Hōʻē ā māua. ʻEita tātou e ʻite noa aʻe i te taʻo ʻāmahamaha i roto i teie hōʻēraʻa o Ietu e tōna Metua tāne. Hōʻēraʻa i roto i te Vārua Maitaʻi, tē vai ra terā hōʻēraʻa. E ʻua riro terā hōʻēraʻa, terā ʻāuri ʻōvahine tā tātou e faʻahiti nei. Nā te ʻāuri ʻōvahine e huti mai iā tātou te mau taʻata hara, tātou mai iā ʻoe Shone, mai iā ʻoe Fili, mai iā tātou pāʻatoʻa. Nā te ʻāuri ʻōvahine e huti ra iā tātou ʻia hōʻē, ʻeiaha e hōʻē i niʻa i te taʻata, ʻia hōʻē rā tātou i niʻa iā Ietu. Mai te peu rā ʻua tupu i te ʻāmahamaha i roto i te ʻĒtārētia, terā tōna auraʻa ʻua moʻe ia terā paʻi hiʻoraʻa tātou i te ʻāuri ʻōvahine. ʻUa moʻe, ʻaita faʻahou terā ʻohipa, ʻaita faʻahou terā tūtonuraʻa i tō tātou mau manaʻo i niʻa i te Atua, i niʻa iā Ietu. Tē haʻamanaʻo ra tātou, terā paʻi ʻīrava tā Ietu i pāpaʻi, terā rata tā Ietu i pāpaʻi i teie ʻĒtārētia. Tāʻu e peʻapeʻa nei iā ʻoe, e te ʻĒtārētia, nō te mea ʻua faʻaruʻe ʻoe terā here mātāmua tō ʻoe. Mea pūai. E ʻia haʻatūʻati anaʻe tātou i teie ʻīrava i roto i te ʻApotarupo, ʻua faʻaruʻe ʻoe terā here mātāmua i tā ʻoe. ʻIa taiʻo mai tātou teie, ʻeiaha e ʻāmahamaha i roto iā ʻoutou. ʻIa ʻati maite rā ʻoutou mā te ʻāʻau hōʻē e te manaʻo hōʻē. Tē taʻa ra iā tātou? Nō te mea hoʻi ʻua faʻaruʻe tātou terā here mātāmua tā tātou. ʻAita vau e manaʻo i te ʻĒtārētia nō Torinetia, mai terā hoʻa ʻōna mai te ʻōmuaraʻa, ʻaita vau e manaʻo, ʻaita vau e tiʻaturi ra. Nō te mea, ʻia au te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia au te mau ʻohipa i tupu i roto i te puta ʻOhipa, ʻite ra tātou i te hōʻēraʻa i roto i te ʻĒtārētia. Terā rā, ʻua tae mai te tau, ʻua tupu atoʻa te ʻāmahamaharaʻa. Orgueil, ʻāʻau teitei, ʻaore rā, pari haʻavare, i reira te mau ʻohipa atoʻa e ō mai i roto i te ʻĒtārētia. Mea fifi, mea fifi ʻia feruri nei tātou i te mau ʻohipa i te tupuraʻa i roto i te ʻĒtārētia nō Torinetia, ā? Tē hinaʻaro nei au i te tiʻaturi ē ʻaita terā mau mea e tupu nei i roto i tā tātou mau ʻĒtārētia. Terā rā, mai te peu ʻua parau mai te Atua iā tātou, faʻaʻohipa iā tātou, ʻaore rā, faʻahaʻamanaʻo hoʻi tātou i te mau haʻapiʻiraʻa, e hia atoʻa ia te ʻohipa e tupu nei i roto i tā tātou ʻĒtārētia. ʻUa moʻe iā tātou te hiʻoraʻa, te tūtonuraʻa i tō tātou mau mata i te ʻāuri ʻōvahine, te ʻemo o Ietu Metia, tā Pauro atoʻa e faʻahiti ra i ʻō nei, ā? Āfea, e aha te maoro, nā te taʻata i te reira e faʻaau, ʻo nā noa te hiʻoraʻa i te taeaʻe Firipi. ʻIa tiʻa anaʻe te hōʻē ʻorometua, e aʻo. ʻAita e au roa terā parau aʻo. E faʻaitoito ra i te ʻĒtārētia. Mai te peu e ʻite te ʻorometua tē vai ra te ʻohipa e au i faʻaʻāfarohia. Tae te taime e fifi atoʻa te ʻorometua nō te mea e pari atoʻahia te ʻorometua. ʻAore rā, e hāmani ʻinohia paʻi te ʻorometua, ʻaita vau i ʻite. Mea e au ra ʻia parauhia, nā roto i te marū, nā roto i te haʻehaʻa. ʻIa au tā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ra iā tātou. ʻIa au tā Ietu i haʻapiʻi iā tātou. E aʻo anaʻe tātou, aʻo nā roto i te here. E aʻo nā roto i te marū, nā roto i te haʻehaʻa. E nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e tupu hoʻi te mea ʻo te tauiraʻa i roto i te huru. ʻO tōʻu huru nā mua roa, e te huru o te ʻĒtārētia. Māuruuru, māuruuru e te ʻorometua herehia, nō te mau pāhonoraʻa, te mau arataʻiraʻa, e te mau parau faʻaitoitoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei. Faʻahaʻamanaʻo aʻenei ʻoe i te parau nō te ʻia niuhia, ʻia ʻati maite i niʻa iā Ietu Metia, nō te mea te tuhaʻa hopeʻa o tā tātou ʻīrava, te reira hoʻi e faʻahaʻamanaʻo faʻahou, e taiʻo faʻahou atu au, ʻia ʻati maite rā ʻoutou mā te ʻāʻau hōʻē, e te manaʻo hōʻē. ʻOrometua herehia, mea pāpū mai tā ʻoe i faʻahaʻamanaʻo mai, nō Ietu teie parau ʻia hōʻē i niʻa iā Ietu. Nō te aha rā e au ʻia hōʻē i niʻa iā Ietu, e ʻeiaha rā ʻia hōʻē i niʻa i te tahi faʻanahoraʻa ʻē atu? Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. E parau paʻi iā tātou ē, ʻo vai tātou? ʻO vai paʻi tātou? Mau ʻĒtārētia tātou, mau mero tātou ʻĒtārētia, Teretetiano. Nō te aha tātou i rave mai i terā iʻoa Teretetiano? Nō te mea i roto i tō tātou feruriraʻa, ʻua hinaʻaro tātou ʻia hōʻē e te Metia, nā mua roa. ʻUa hinaʻaro tātou ʻia hōʻē iā Ietu, nā mua roa. Terā te faʻamātāmua. ʻAita vau i hōroʻa i tōʻu oraraʻa nō te mea ʻia hōʻē vau i te tahi taʻata, ʻaore rā i te tahi ʻorometua. ʻAore rā nō te haʻamāuruururaʻa i te tahi taʻata. ʻEita, ʻua ʻē hoʻi vau, ʻua ʻē vau i roto i tāʻu faʻaotiraʻa i te hōʻēraʻa i te Metia, nō te ʻohipa tā Ietu i rave, nōʻu i niʻa i te tatauro. E mai te peu ē ʻua riro teie, e parau paʻi ia teie, teie parau, tōʻu hinaʻaroraʻa, te hiaʻairaʻa vau i te taʻamu i te hōʻēraʻa i te Metia, mai te peu ʻia vai noa ia terā ʻohipa pūai i roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita terā ʻohipa ʻāmahamaha e ō mai i roto iā tātou. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi mau uiraʻa i roto i tā tātou arataʻiraʻa, e te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻUa ʻāmahamaha te Metia? ʻAore rā, i te taime paʻi Ietu, te Tamaiti, te Metua, te Vārua Maitaʻi, mea ʻāmahamaha rātou? Tē nā ʻō ra te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Te pāhonoraʻa o teie mau uiraʻa, ʻia feruri na tātou, te tahi ʻaita, te tahi ʻaita pūai mau ā, nō te mea e ʻere te Metia te mea ʻāmahamaha. Nō te aha vau, e taʻata hara, hōpoi mai i te ʻāmahamaharaʻa i roto i te ʻĒtārētia a te Atua? E ʻere te ʻĒtārētia a ʻorometua mea, a ʻorometua, a te tuahine mea. ʻĒtārētia a te Atua. E au tātou ʻia māramarama maitaʻi. Mai te peu ʻua hinaʻaro tātou terā iʻoa Teretetiano, e tumu ia. Nō te mea ʻua hinaʻaro tātou ʻia hōʻē iā Ietu. E hōʻē tātou iā Ietu, i reira tātou nā ʻō ia, ʻaita vau hinaʻaro e hōʻē, e mai tāʻu i faʻahiti, tā tātou i faʻahiti i tō mua ra. ʻAita vau iā mea, ʻaita vau iā mea, terā rā, ʻua here roa i te Atua. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, e haʻavare. Taʻata haʻavare te reira. E mea pūai. ʻIa ʻō mai paʻi hōʻē ʻorometua mai nā mua mai, e riro noa te tahi ora. E parau mai i mua ia tātou, e haʻavare tā ʻoutou. E au mai tātou? E au tātou? ʻIa, terā taʻata tei parauhia mai ra e taʻata haʻavare ʻoe, ʻia. E tō ʻoe ia, ʻua. Terā rā e parau mau. ʻO vai paʻi te tahi taʻata e parau ē, ʻua here vau i te Atua, e tātou, tātou e mataʻi i terā. E terā taʻata tupu tā tātou i terā, e tā tātou e aroha ra ia tātou, e tā tātou e here ra ia rātou. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, e haʻapāpū mai ra te ʻīrava, e taʻata haʻavare te reira. E taʻa ra tātou. ʻUa hōʻē te Mesia, i te Mesia te toru taime hōʻē. E te ʻāmahamaharaʻa i roto. Tātou, tātou te fifi, ʻo vau te fifi, i te peu. Nāʻu e hōpoi mai nei i roto i te ʻĒtārētia, ʻaore rā nāʻu e hōpoi mai nei nā roto i te mau faʻaotiraʻa, nā roto i tōʻu feruriraʻa, nā roto i te mau peu tāʻu e rave nei, nāʻu e hōpoi nei teie parau paʻi tātou e ʻāmahamaharaʻa, teie mau huero nō te ʻāmahamaharaʻa, ʻia tupu te ʻāmahamaharaʻa i roto i te ʻĒtārētia. Tē haʻamanaʻo nei au te taime paʻi ʻa faʻahiti ai Iesu teie parabole, nō te titona e te titania. Haere atu ra teie fatu e ueue teie mau huero, huero titona. Ueue atu ra. E ʻia pō aʻera, ʻia maʻiri mai ra te mahana, te pō, parau paʻi ia tātou e haere mai nei te ʻenemi, tē parau ra te parau nā te Atua, haere mai nei te ʻenemi, ueue atoʻa ra te ʻenemi. I te poʻipoʻi aʻe, te tupuraʻa mai, tē nā ʻō ra te mau pipi, e ia, te fatu. E te tātou i ueue noa te mau huero maitataʻi. Mai hoʻi mātou, haere mātou e hutihuti. Terā paʻi, titania ʻo tei huri maitaʻihia nā roto i te reo farāni, ā? Titania, nō roto mai ia terā taʻo nā roto i te reo ratino. Zizania. Zizanie, ā? E aha zizanie? E aha titania? E aha terā taʻo zizanie? Zizanie, e parau paʻi tātou e hutihia, e hōʻē ā tō rāua tumu i te taʻo ʻāmahamaharaʻa. E tupu ʻāmahamaha. Tē nā ʻō ra te Fatu, ʻeiaha ʻoutou haere hutihuti, e tiʻa te taime, e tupu ʻāpitipiti noa rāua. ʻEia, faʻaroʻo na tātou i te parabole, e parau paʻi tātou, ʻeiaha hoʻi te mau ʻohipa i tupu i roto i te ʻĒtārētia, e nō te mea e tupu ʻāpitipiti noa hoʻi rāua. Mea pinepine ʻoe e faʻaroʻo terā parau. Tē parau mai ra tā tātou ʻīrava, ʻeiaha e ʻāmahamaha i roto ia ʻoutou. ʻEiaha e titania ʻaʻau i roto ia ʻoutou. ʻEiaha ʻaʻau ʻoutou ʻia haʻaputuputu i te mau pupu e tō iō ia mea, tō iō ia mea. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, ʻia faʻaea ʻoutou i te rave i terā ʻohipa. ʻIa hōʻē ra tātou i roto ia Ietu Metia. ʻIa huti tātou, tō tātou feruriraʻa i roto ia Ietu Metia. E parau paʻi ia tātou, ʻia paraparau tātou i te poʻipoʻi. Te fifi. ʻIa ʻāparau tātou i te poʻipoʻi, e ora paʻi mea ʻōhie, mea ʻōhie paʻi te mau ʻohipa i te rave. Mea ʻōhie te mau ʻohipa i te taui i roto i tō tātou ra. E ʻere te mea ʻōhie. Terā rā, e tiʻa ia tātou, nā roto ia Ietu, i te faʻaʻetaʻeta mai ia tātou. Philippiens 4:13. E ʻoaʻoa ia tātou mai te pene, nō te mea, nā Ietu e hōroʻa mai ia tātou te itoito, te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te mau ʻohipa. ʻUa roaʻa ia Torinetia i te mau ʻohipa i te rave. ʻUa roaʻa i te ʻĒtārētia nō Torinetia i te tauiraʻa i tō rātou huru, e ʻo tātou ia. Te tātou atoʻa e nehenehe. ʻOia, ʻoia, tē nā ʻō ra te manaʻo, e tapu i te ʻĒtārētia i niuhia i niʻa iho te tahi taʻata. ʻUa niuhia te ʻĒtārētia Teretetiano, ʻĒtārētia te Atua, i niʻa i te Atua iho, i niʻa ia Ietu iho. Mea māramarama maitaʻi te mau ʻīrava, ā? Mea māramarama maitaʻi. Terā rā te ʻohipa e tupu ra, e parau paʻi tātou te parau mau, parau mau teie e tupu anaʻe i roto i te mau ʻīrava. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia ʻati ia Ietu nā mua roa. E ʻia ʻati tātou ia Ietu, pāpū maitaʻi, ʻua haʻamanaʻo mai, tē haʻamanaʻo nei au, tē vai ra te tuatāpaparaʻa tā tātou i tuatāpapa i te toata mairi aʻenei, i roto paʻi tā tupuraʻa i tō tātou, i roto i tō tātou ʻatiraʻa i tō tātou Atua. Tē taʻa ra tātou. Mai te peu ʻia ʻite pāpū ʻoe ia Ietu, mai te peu e taui vau tōʻu huru, e tupu mai te hōʻē i roto i te ʻĒtārētia. E taui vau, e taui ʻoe Philippe, e taui tōʻu taeaʻe, e taui tōʻu tuahine, e hutihia tātou i niʻa ia Ietu. I reira te hōʻē i roto i te ʻĒtārētia e tupu. Mea manaʻonaʻo roa te mau ʻīrava, te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i teie hora. Te reira te mau manaʻo. Māuruuru i tō ʻorometua Herehia. Nō reira, ia tātou i teie nei, ʻia ani, ʻia tāparu i te Atua, ʻia roaʻa ia tātou i te paʻari. Nō te mea, nā te paʻari tātou e tauturu. Te pāpaʻiraʻa o Pauro i roto i Torinetia hōʻē te pene toru. E teie nei, ʻaita e rā i tiʻa iāʻu, e au mau taeaʻe, ʻia parau atu ia ʻoutou mai te feiā e haʻapaʻo i tā te vārua ra, mai te feiā rā e haʻapaʻo i tā te tino, e mai te tamariʻi ra i roto i te Metia nei. Terā, e ia tātou ʻia roaʻa te paʻari. ʻUa faʻaʻamu hoʻi au ia ʻoutou i te ū, ʻaore i te māʻa ʻetaʻeta. ʻAore hoʻi i tiʻa ia ʻoutou i reira, e ʻaita atoʻa e tiʻa ia ʻoutou i teie nei. Tei tā te tino ā hoʻi ʻoutou i teie nei. Tē vai ra hoʻi te feiʻi, e te mārō, e te ʻāmahamaha i roto ia ʻoutou na. E ʻere ānei tā te tino ā ʻoutou, e mai tā te taʻata atoʻa ra tā ʻoutou haereʻa? Tē parau na hoʻi, e tahi nō Pauro vau, te tahi nō ʻApolo vau, e ʻere ānei tā te tino ʻoutou? E ʻere ānei, e te ʻorometua Herehia, ʻia roaʻa ia tātou i terā paʻari, e ʻia anihia mai ra, ʻia ʻimi hua i te reira paʻari i roto i tō tātou oraraʻa. Māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua Herehia, tāʻu mau pāhonoraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip i roto i te taiʻoraʻa teie mau ʻīrava. E parau paʻi ia tātou te pūai noa atu ra paʻi te aʻo a Pauro i te ʻĒtārētia nō Torinetia. I te pene mātāmua, ʻeiaha ʻoutou e ʻāmahamaha, ʻia hōʻē rā ʻoutou. I ʻū nei, tē parau roa ra ē, ʻia taiʻo anaʻe tātou, mai te peu e taui tātou te parau, paraphrase tātou, e mau ʻaiū noa ia ʻoutou. Mau pēpē noa ia ʻoutou. Nō te mea tē vai ra te ʻāmahamaha, tē vai ra te feiʻi, tē vai ra te mārō. Mau pēpē noa ia ʻoutou, ʻaita ʻoutou i tupu i roto i tō ʻoutou ʻatiraʻa i te Atua. ʻIa, mea pūai. Mea pūai teie mau parau. Tē nā ʻō ra te manaʻo, te mau teretetiano paʻari. Te mau teretetiano paʻari, ʻo rātou anaʻe mau taʻata vārua rātou. E tā te ʻīrava mātāmua, i roto i te Torinetia 1, te pene 3, e faʻahiti ra. Mau taʻata vārua, e ʻere i te mau taʻata ʻo tē haʻapaʻo nei i tā te tino. E tā rātou e rave mai te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi, te ʻohipa a te Vārua, i reira rātou haʻatūʻati i te ʻohipa a te tino. ʻEita. Mau taʻata paʻari, mau taʻata ʻo tē tupu i roto i tō rātou ʻatiraʻa e te Atua. ʻO tē tupu i te mau mahana atoʻa i roto i te heheuraʻa i te parau nā te Atua. Rātou, nō rātou te mau māʻa paʻari, mau māʻa ʻetaʻeta tā te ʻīrava e faʻahiti. E tae ā hoʻi rātou tei te ū. ʻUa tae ā hoʻi te taime, tātou pāʻatoʻa, tei roto tātou terā taime faʻaʻamu-noa-hia ra tātou i te ū. Mau māʻa māmā, māʻa marū, nā vā nā tātou. E mai te peu, i muri mai 30 matahiti i roto i te ʻĒtārētia, 40 atu, 50 atu matahiti i roto i te ʻĒtārētia, tei te ū noa ia tātou, tā teie mau ʻīrava e faʻahiti nei tātou. Terā tōna auraʻa, tei roto noa ia tātou te ū, tei roto noa ia tātou te haʻapaʻo, mau feiā, mau mero o te ʻĒtārētia ʻo tē haʻapaʻo nei i tā te tino, tei roto noa ia tātou, matahiti mai, i muri mai i te reira matahiti. Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita noa te ʻīrava e faʻahiti nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou, ā? ʻAita paʻi te ʻīrava i nā ʻō ē, ʻia, ʻua tupu te ʻāmahamaha nō terā paʻi ʻorometua. ʻUa tupu te ʻāmahamaha i roto ia ʻoutou nō terā taeaʻe i muri, i pārahi ra i muri. ʻUa tupu te ʻāmahamaha i roto ia ʻoutou nō terā tuahine e paraparau noa ra. ʻAita te ʻāmahamaha i tupu, ʻaita paʻi te ʻīrava e parau ra, nō mea hoʻi i tupu ai te ʻohipa, nō mea hoʻi i tupu ai te ʻohipa. ʻIa taiʻo anaʻe vau, ʻia taiʻo anaʻe vau teie paʻi te ʻīrava, e ʻaore e taiʻo anaʻe vau, ʻo vau te hape, nōʻu te fifi, e ʻere paʻi nō Philip te fifi, e ʻere nō Mauna te fifi, nōʻu te fifi. ʻIa taiʻo anaʻe rā tātou ē, ia, ʻo Philip mā hoʻi te ʻohipa e tupu ra. Tē taʻa ra ia tātou te ʻohipa e tupu ra, mai te peu, mau mero tātou tē haʻapaʻo nei i tā te tino. E ʻere tātou terā mero ʻĒtārētia, terā pipi i te paʻari, ʻo tē tupu i roto i tōna ʻatiraʻa e te Atua. E mai te peu, tei roto noa ia tātou i te ū, tei roto noa ia tātou i roto i terā mau manaʻo ē, ʻia taiʻo anaʻe vau i te parau nā te Atua, erā, erā, nō Philip terā parau. ʻEita roa atu, ʻeita, ʻeita, ʻeita roa atu. E ʻere mai te reira tā te Vārua Maitaʻi e ʻohipa anaʻe i roto i tō tātou ra. ʻEiaha tātou e parau tā te Vārua Maitaʻi e ʻohipa, tā te tino, ʻeiaha tātou faʻaau nā mea e piti. Nō te mea, ʻia au tā te parau nā te Atua, mea taʻa ʻē roa rāua. Ce sont des opposés, mea taʻa ʻē roa rāua. Te parau tā te Vārua Maitaʻi e faʻahiti mai nei, te marū, te here, te aroha, te faʻaʻoromaʻi. Terā tā te Vārua Maitaʻi e faʻahiti ra ia tātou. Terā, faʻahiti ra ia au. ʻIa taiʻo anaʻe ra vau i te mau ʻīrava, ʻo vau te hape, e tupu ai te ʻāmahamaha ra. ʻIa ʻoe feruri, pārahi feruri, ʻia, te Atua, ʻua hape vau i te raveraʻa i te mau ʻohipa. ʻAore mai ʻoe i tāʻu hara. Terā, tē hinaʻaro nei au e ani te mana, te pūai i roto ia ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe e tauturu ia au ʻia taui i tōʻu huru. E tōʻu hinaʻaro ʻahu teu, e tōʻu hinaʻaro ʻahu ʻia vai i roto i terā pupu taʻata o te mau feiā haʻapaʻo nei i tā te tino. Tē hinaʻaro nei au ʻia tupu i roto i tōʻu ʻatiraʻa e ʻo ʻoe te Atua. Tē hinaʻaro nei au e taui. Mai te peu e hopoi ʻoe ia au i mua i te tahi taeaʻe, te tahi tuahine tāʻu i haʻamāuiui. ʻAore ra e hopoi ia au i mua i te tahi mau ʻorometua, e faʻahaʻehaʻa ia au e te aniraʻa i te tātarahapa. Nā ʻoe e hōroʻa mai te mana a te Vārua Maitaʻi. Nā ʻoe e hōroʻa mai te itoito ia au, ʻia rave i te tuhaʻa ʻohipa. E taʻa ra ia tātou? Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tē ʻī te Vārua Maitaʻi, ʻaita rātou e ʻōmua. ʻAore ra, e ueue terā huero o te titania. E ʻere rātou tē ueue terā huero o te ʻāmahamaha. ʻAita ʻoutou e ʻite ia rātou. Tē vai ra terā mau mero o te ʻĒtārētia i roto i tā tātou mau ʻĒtārētia. Tē vai ra terā mau mero o te ʻĒtārētia marū, i te aroha, i te faʻaoromaʻi, i te hotu o te Vārua Maitaʻi. ʻIa ʻite ʻoutou ia rātou, tāparu nei au ia tātou, e tē tāparu atoʻa nei te Atua ia tātou, tāpiri atu ia tātou i te mau taʻata. Nō te mea e roaʻa ai tātou, nō roto mai iā rātou, e itoito, nō te mea rātou, mai tā te ʻīrava e faʻahiti nei, mai tā tātou mau parau, mau ʻapi i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati faʻahiti nei, nō rātou, mau teretetiano paʻari rātou. Mau teretetiano tei tupu i roto i tō rātou oraraʻa. Tēnā ʻoia paʻi te manaʻo e te taeaʻe Philip. Mai te peu paʻi tē vai ra ʻāmahamaha i roto i te ʻĒtārētia. ʻO reira te tahi mau pupu taʻata ʻo tei niu paʻi tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te hōʻē taʻata i roto i te ʻĒtārētia, te hōʻē mea i roto i te ʻĒtārētia. Tēnā ʻoia paʻi te manaʻo, mea faufaʻa nō tātou. ʻIa faʻatītīʻaifaro te mau ʻohipa i roto i tā tātou mau ʻĒtārētia, ʻia faʻahoʻi terā hōʻēraʻa i vai na i roto i tā tātou mau ʻĒtārētia. À leur état initial. Faʻahoʻi terā hōʻēraʻa à leur état initial. Mai te mātāmua ra. Mai tāʻu i faʻahiti, mai tā tātou i faʻahiti. I roto i te ʻĒtārētia Torinetia, e ʻere noa mai terā te ʻĒtārētia Torinetia i te mātāmua. I vai hōʻē na rātou i te hōʻē taime. Terā rā, ʻua tae, e topa e ʻaho te mau mata, tē niʻa e ʻaho i te Atua. Tē niʻa e te fifi o Philip, tē niʻa e te fifi o terā taeaʻe, o terā tuahine. Tē niʻa e te mata, mea nā reira te ʻāmahamaha i te haʻamata. Terā rā, ʻia riro tātou mau mero ʻĒtārētia paʻari, tei tupu i roto i tō tātou ʻātiraʻa e tō tātou Atua. Vaiiho tātou te ū, tei roto tātou i te māʻa ʻetaʻeta. Vaiiho tātou tā te tino, rave mai tātou tā te Vārua Maitaʻi. Terā te tahi mau manaʻo, taeaʻe Philip, ʻia au teie mau ʻīrava. Māuruuru, māuruuru roa e te ʻorometua Herehia nō te mau parau. E faʻateitei iā tātou i pihaʻi iho i tō tātou Fatu iā Ietu Metia. E piti nau tumu parau faufaʻa roa, e au iā tātou ʻia pūʻohu i teie nei parau nō te tāviniraʻa, mai tā Pauro e pāpaʻi ra i roto i Torinetia 1 te pene 4, ʻīrava mātāmua e te piti. E teie nei, ʻa manaʻo te taʻata iā mātou nei, e tāvini anaʻe nō te Metia, e tiʻaʻau nō te parau moʻe a te Atua ra. E tītau hoʻi te tiʻaʻau nei, ei taʻata haʻapaʻo mau. E te manaʻo hopeʻa roa, e te tumu parau hopeʻa roa, ʻoia hoʻi, ʻia ʻitehia tō tātou oraraʻa, e hihi nō te parau nō te tātauro o Ietu. ʻIa hiʻo mai te taʻata iā tātou, ʻia hiʻo mai. Māuruuru e te ʻorometua i te faʻahaʻamanaʻoraʻa, te parau mātāmua roa, ʻo vau. ʻIa hiʻo mai te taʻata iāʻu, ʻia ʻite rātou i te parau nō te tātauro. Terā ʻoia paʻi te pāpaʻiraʻa a Ioane, nā Ietu teie parau e faʻahiti ra, te pāpaʻiraʻa a Ioane i te pene 17, ʻīrava 4. ʻUa haʻamaitaʻi au iā ʻoe i te ao nei. ʻUa oti iāʻu te ʻohipa tā ʻoe i hōmai nāʻu e rave ra. E te ʻorometua Herehia, mau manaʻo hopeʻa, i niʻa hoʻi i te ʻīrava tā Ietu i parau i roto i terā pure faʻahiahia i roto i te ʻō Tetemane. E ʻere ānei te tahi parau faʻaitoitoraʻa, ʻia hōʻē tātou i roto i te Metia, nō te mea, mai tā Ietu e parau ra hoʻi, haʻamaitaʻi au iā ʻoe i te ao nei, ʻua oti iāʻu te ʻohipa. Nō te mea, ʻua parahi Ietu i roto i tōna metua i te ao ra. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Herehia, nō te mau manaʻo hopeʻa roa, e pūʻohu mai tā tāua paraparauraʻa, e oti faʻaoti atu ai tā tāua pure nō te hepetoma. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, e mea faufaʻa mau ā i te tuhaʻa, i te faʻahitiraʻa, ʻia au tātou e riro mau tāvini, ʻia au te hōhoʻa o Ietu. ʻIa hiʻo mai te taʻata tātou, tē hiʻo ra, tē ʻite ra rātou iā Ietu. Tē vai ra te parau faʻaʻite, tē vai ra hōʻē taureʻareʻa ʻo tei nā roto mai te haʻapiʻiraʻa Pīpīria, nā roto i te parau a te ʻEvaneria. Taʻata ʻāpī teie ʻo tei ʻite na te peu o teie nei ao. ʻUa riro teie mahana ei tamariʻi nā te Atua, tei fāriʻi iā Ietu i roto i tōna oraraʻa. ʻIa faʻaʻite mai ʻōna, ei, pastor, ei, ʻorometua. ʻUa hoʻi vau paʻi ʻua hiʻo i tōʻu mau hoa, haere fārerei, haere pure nō rātou. Nā toro, e aha toro, e aha paʻi te ʻohipa i tupu. Tē nā ʻō mai, e ʻite ʻoe e aha tā rātou i parau mai? ʻUa parau mai, ei, mau fare, ʻua taui roa ʻoe. Tei roto paʻi terā tauiraʻa, tō tātou huru. E ʻere faʻahou tātou tō teie nei ao, ʻua ʻahu mai ra tātou i te huru e te hōhoʻa o te Fatu Ietu Metia. ʻIa pure paʻi Ietu teie hōhoʻa pure. Tē pure ra, tē ārai ra ʻo Ietu nō tātou. I roto i te pene 17, tē ārai ra ʻo Ietu nō tātou. E tē hinaʻaro nei au, tā Pauro atoʻa e faʻahiti ra, ā? Tā Pauro atoʻa e faʻahiti ra, i roto i te Taratia, te pene 2, ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo tā Pauro e faʻahiti nei, e ʻere faʻahou atu ra ʻo vau teie e ora nei, ʻo te Metia ra, tē ora nei i roto iāʻu. E pūai, e tāʻu e hinaʻaro nei, faʻaitoito iāʻu nā mua roa, iā tāua taeaʻe Philip, iā tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi, ʻia ʻahu mai tātou ē ʻia ora tātou, terā oraraʻa tā te Mesia i ora. Terā paʻi oraraʻa haʻehaʻa, terā oraraʻa here, terā oraraʻa faʻaoromaʻi, terā oraraʻa i te Vārua Maitaʻi, ʻia ora tātou i te mau mahana atoʻa. Tē hinaʻaro nei au, e tē tiʻaturi nei au, e hōroʻa mai te Atua i te pūai, e hōroʻa mai te Atua i te itoito i roto iā tātou, ʻia tupu hoʻi teie ʻohipa i roto i te ʻĒtārētia. Taeaʻe Philip, ʻia paraparau vau i teie poʻipoʻi, tē vai ra te tahi mau roimata e tae nei nō te mea, tē hinaʻaro nei au e ʻite te hōʻē ʻĒtārētia ʻo tei ʻī i te Vārua Maitaʻi. Tē pure nei au ʻia ora paʻi tātou i te tahi oraraʻa, faʻahōhoʻahia e te Mesia. Terā huru tā te Mesia i roto i tā tātou mau ʻĒtārētia. Tē hinaʻaro nei au ʻia ora te ʻĒtārētia i roto i terā huru. ʻIa vaiiho tātou, parau nō te ʻāmahamaharaʻa i roto i tō tātou. Nō te mea te ʻāmahamaha i roto i te ʻĒtārētia, e tātou te ʻāmahamaha i roto i te ʻĒtārētia, e vai noa i roto i te ʻĒtārētia. E hopoi roa terā ʻāmahamaha i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, i roto i tō tātou taʻamuraʻa fētiʻi, e parau paʻi tātou e bombe, e tupita teie ʻohipa. ʻAita noa e tupita ʻōna te ʻĒtārētia a te Atua, tupita ʻōna te mau vāhi atoʻa tā tātou e haere ra. Mau vāhi raveraʻa ʻohipa, tā tātou mau ʻutuāfare. Tē nā ʻō ra te manaʻo hopeʻa paʻi tā Pauro e faʻahiti nei. Tē hinaʻaro nei ʻo Pauro nā roto i te Morata, nā roto i te ʻepitetore, e faʻaʻite, ʻaita te parau nō te ʻāʻau teitei, i roto, ʻĒtārētia a te Atua. Nō te mea, ʻāʻau teitei, terā te niu o te ʻāmahamaha i roto i te ʻĒtārētia. Terā ʻāʻau teitei, l'orgueil. L'orgueil n'a pas sa place dans l'Église de Dieu. Tē hinaʻaro nei au e faʻaitoito e haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea, e ani vau i te Atua iāʻu nā mua roa, ʻia vaiiho terā ʻāʻau teitei. Iāʻu nā mua roa, e tō vau faʻahapa noa aʻe te tahi. E tō vau faʻahapa iā ʻoe Philip, iāʻu nā mua roa, iāʻu te Atua ia, e ani vau i te Atua e taui vau i tōʻu huru nā mua roa. Nō te mea, tōʻu hinaʻaro ei ʻorometua, ʻia ora vau, ʻaore rā, ʻia ʻitehia terā huru i roto i tā tātou mau ʻĒtārētia. Te mau vāhi atoʻa. E tiʻa ai tātou, e roaʻa ai tātou, mai te peu totonu tō tātou mamata i niʻa iā Ietu. ʻIa ʻahu tātou te huru o te Atua, te hōhoʻa o Ietu, i roto i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa, roto i te ʻutuāfare, i roto i tā tātou ʻĒtārētia. Terā te tahi mau manaʻo, manaʻo hopeʻa taeaʻe Philip, māuruuru maitaʻi iā ʻoe, māuruuru taeaʻe Mauna, i tā tātou arataʻiraʻa, tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua iā tātou, ʻia tauturu rā te Atua iā tātou, i te tauiraʻa i tō tātou huru, ʻo vau nā mua roa, i teie mahana. Tē pure ra tātou i te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova. Tē hinaʻaro nei tō tāvini i te faʻahaʻehaʻa i mua iā ʻoe. I te aniraʻa iā ʻoe tō mātou Atua, faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou mau hara. ʻO mātou te tumu, ʻo vau te tumu, e tupu ai te ʻāmahamaha. I roto i tāʻu ʻĒtārētia, i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa. Tē hinaʻaro nei tō tāvini tāparu iā ʻoe, taui ʻoe iā mātou, ʻo vau nā mua roa, ʻia nehenehe terā hōʻē, ʻia vai ā terā hōʻē i roto i tāʻu ʻĒtārētia mai teie mahana, e tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai ʻoe tō mātou Fatu. E taime e hoʻi mai ai ʻoe i fārerei e teie vahine faʻaipoipo, ʻo tei faʻaineine iāna, ʻo tei taui iāna, ʻo tei vaiiho i te mau peu o teie nei ao, ʻo tei ʻahu mai tō ʻoe huru, ʻo tei ʻahu mai tō ʻoe hōhoʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia faʻaʻohipa i te reira i roto i tō mātou oraraʻa. Pāpetito ʻoe iāʻu i te mana o te Vārua Maitaʻi, e taeaʻe Philip, taeaʻe Mauna, mātou pāʻatoʻa, taui ʻoe i tō mātou huru, i tō mātou hōhoʻa. ʻIa nehenehe atoʻa mātou e faʻahiti, mai tā ʻoe tāvini iā Pauro, i te faʻahitiraʻa e ʻere faʻahou mātou teie e ora nei, ʻo ʻoe rā teie e ora nei, i roto i tō mātou oraraʻa. Teie tā mātou pure tō mātou Fatu. Teie tā mātou tāparuraʻa i teie mahana. Nā roto i te iʻoa moʻa, te iʻoa mana, teie ʻāuri ʻōvahine, ʻo Ietu Metia, ʻo tā mātou e pure atu nei i teie poʻipoʻi. ʻĀmene.